Vinaka na wekaqu, sa o vakarorogo tiko mai na tiki ni aua oqo. Au taura na gauna meu kidavaki kemuni. Na Kalou e lomani kemuni, e lomani keda kece. Oqo na vuna e vosa tiko kina vei keda mai na iVola Tabu. Me dua rawa mada na nodaru masu. Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu na tiki ni aua oqo, vinaka vakalevu na neimami bula na kai vuravura. Keimami sa kila tiko ni ko ni lomani keimami yadua. Ia vukei keimami me ciqomi kemuni, me rawa ni keimami taleitaka kina na bula ena gauna oqo kei na bula ko ni sa vakarautaka tiko. Keimami kerea na nomuni Yalo Tabu me vosa vei keimami, ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Veiwekani, na noda ulutaga ena tiki ni aua oqo, na yaga ni kena kilai na Kalou, me vaka na nona vakaraitaki koya mai ena nona vosa. Ena yaga wale ga na nona vakaraitaki koya mai na Kalou vei keda, meda rawa ni kilai koya, kevaka eda vakamuria na dina kei na loloma e vakatavuvulitaki se vakatavuvulitaka na iVola Tabu. Na iVola Tabu e volai tu kina na veitalanoa eso ka vakavulici keda ena veilesoni, veilesoni vinaka me baleta na noda veiwekani kei na Kalou. Eda na raica, meda tekivu oqo, eda na raica mada na ivunau nei Paula vei ira mai Korinica, ena nona vakananumi ira o koya ena nodra ilakolako na Isireli mai Ijipita ki Kenani, ka veikau tiko kina na Kalou. Rawa ni da raica kina eso na ivakarau ni bula era cakava ka vakaleqa nodra veiwekani kei na Kalou, ka rawa ni da digitaka nikua meda levea tale ga na veimataqali vakarau ni bula oya. Baleta ni dua vata tu ga na Kalou, na Kalou ga era qarava na Isireli, oqo eda sa qaravi koya nikua, meda kila tiko na ivakarau ni noda qaravi koya. Matai ni Korinica, kena wase e 10, tikina e 6 kei na 11, e kaya vaqo: Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, meda kakua kina ni dau gadreva na veika ca, me vaka na nodra dau gadreva. 11: Ia na veika kece oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara, a ra sa volai, meda vakatavulici kina, o ikeda sa yacovi keda na ivakataotioti ni veigauna. Ko Paula e tukuna tiko, ko Jisu o koya ya veikau tiko ena ilakolako ya mai Ijipita i Kenani, Jisu vata ga ya e veikau tiko nikua, o koya na vatu vakayalo. E liutaka tiko na ilakolako, ia ena yaco bula na ilakolako me dei tiko ya. Dina ga ni na dredre toka, ia ena dredre toka na ka ena sotavi. Ka uasivi meda rawa ni kila e vakacava tiko na nona veiqaravi na Kalou vei ira na nona tamata, kei keda tale ga ena noda qaravi koya tiko. Ni ko na wilika na wase ni vola au sa kaya oti, na ivola nei Paula vei ira na kai Korinica, oqo eso na ka e vola tu kina o koya. Na ilakolako mai Ijipita i Kenani e takosovi rawa na Wasa Damudamu. Na Kalou a duru o ka kauti ira tiko. Duru o ena siga ka duru buka waqa ena bogi. Ia e a kauti ira, takosova na Wasa Damudamu ki tai kadua. E a ko na kunea na italanoa ya ena Lako Yani wase 14. Na medra kei na kedra sa rawa mai na cakacaka mana ni Turaga, ena Lako Yani wase 15 ki na 16. Era a papitaiso ena o kei na waitui. Sa kilikili meda papitaiso tale ga ena papitaiso dromuci ko ikeda ena ilakolako oqo ki na Kenani vou. Era a bulia tale na matakau, bulumakau koula, cabo isoro tiko, kana, gunu, ka qito. Ena Lako Yani wase 32 ko na raica kina ya. Na bete vakai Eroni sa liutaki tale. Io, sa liutaki tale mera qarava na matakau. Liutaki ira tale. Qarauni iko mai na valenilotu se na bete dau qaravi matakau. Ko Jisu e kaya, kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu mo cuva kina se qarava. Vakarokoroko vua na Kalou ka buli iko, kua vua na Kalou ko bulia ga. Io, me qaravi na Kalou on God's terms. Kua ni da qaravi koya ena noda nanuma ga. Na veibutakoci e vakananumi ira o Paula ena Matai ni Korinica wase 10, ni a mate kina e 24 na udolu na tagane ena veibutakoci kei ira na yalewa ni Moapi. Tiko mai na Lekutu 25, 1 ki na 9. Lako vata tiko kei na vakacabo isoro vei Peali Piori. Ko sa bau kila na siga ni qaravi Peali, siga na qaravi Kalou matanisiga. Oya na Sunday worship. Sa kaya na ivunau me kua ni qaravi na kalou tani. Kua tale ga na veibutakoci vakayago se vakayalo ena ilakolako e veikau tiko kina ko Jisu na noda Turaga na vatu vakayalo. Era a vosakudrukudru ni kana ca na mana. Mana se na nama? Oi, na mana. Era a vosakudrukudru ni kana ca na mana, na ka e solia mai na Kalou me kakana. Sa bau kila na cava e yaco tiko mai China nikua. Sa bau rogoca tiko ya e vu tiko mai na ka e laukana. Na Kalou e kaya kua ni laukana na beka, na cava soti qo. Ia era lai kania. Kei na vuaka, e a kauta mai na leqa. Era a vosakudrukudru ni kana ca na mana, koya e solia mai na Kalou. Vosa vakacacataki Mosese kei na Kalou. Sa qai katilaki ira na gata batigaga. Levu e mate. Era tabu ni vakatovolei Jiova ko ira na nona tamata. Oya tale ga e dua na respond nei Jisu vei Setani, me kua ni vakatovolei Jiova na nona Kalou. Setani mada ga e tukuna vua o Jisu e dodonu me qarava na Kalou. Era dau didi vei Mosese kei Eroni, sa yaco kina na mate, tiko mai na Lekutu wase 14 vata kei na wase 16 ko na wilika kina ya. Me kua na didi se na vakavunene. Na agilosi dau veivakamatei, angel of death, pass over the red blood painted doors in Egypt. Na veivale kece koya era a boroi tu ena dra, agilosi a levea ka calata me rawa ni kua ni ra vakamatei o ira na luvedra na sa boroi tu ena dra. Vakacava sa boro tiko na katuba ni yalomu ena dra ni Lami ni Kalou? Boro e rawa, de ko bera, sa veisiko, de ko berata, sa veisiko yani na nomu vale na agilosi ni vakamase, agilosi ni veivakamatei. Bau dua na kena yaga na ka eda vulica tiko, io e dina. Yaga, Kalou e sini dau cakava mai e dua na ka e sini yaga. Koya na nona kauwaitaki keda, ena nona lomani keda, na nona ibulibuli talei ni ligana e vakatakilai koya mai kina vata kei na nona gagadre vei keda. Ko Paula e veivakananumi tiko me kua ni guilecavi na veilesoni era vulica na Isireli mai vua na Kalou. Meda rawa ni levea kina na veileqa eso e rawa ni da lai tacori kina. Baleta eda sa veiwekani tiko vata kei na nodra Kalou na Isireli. Na sala ena sega ni guilecavi kina oqo, meda vulica na iVola Tabu ena veisiga, meda vakabauta na ka e volai kina, ka da kerea vei Jisu me solia mai na nona kaukauwa me rawa ni da muri kina. Rogoca na Same 119, tikina e 9 ki na 11. Ena vakasavasavataka vakaevei na nona ivalavala na cauravou? Ni sa qarauna ga me vaka na nomuni vosa. Vaqara tu nikua na mataqali cauravou, gone yalewa e talei na nodra bula, o ira era wilika, kila, muria na vosa ni Kalou. Ena yaloqu taucoko kau sa qaravi kemuni, meu kakua mada ni lako sese tani mai na nomuni vakaro. Au sa tugana oti na nomuni vosa ki na lomaqu, meu kakua kina ni cala vei kemuni. Would you follow Jesus like Joseph, Daniel, and his three friends? God is counting on you. Na Kalou sa nuitaki iko tiko, cauravou kei na gone yalewa, turaga kei na marama, ko na tu doudou ena iotioti ni gauna oqo, ka bula vakatabui ni ko vamuria tiko na nona vosa. Osea wase 6, tikina e 6 e kaya vaqo: Na yalololoma ga kau sa vinakata, ka segai na imadrali kei na kila na Kalou, ka segai na isorokama. Rua na ka e sini vinakata, rua na ka e vinakata. Vosa tiko mai na nomu Kalou dauloloma vei iko, koya ka sa lomani iko, solia na luvena ena vukumu. Kaya o koya, na yalololoma ga au vinakata, vata kei na kilai ni Kalou. Kau sini vinakata oqo na imadrali vata kei na isorokama. Mo kilai koya me vaka na ka e volai. Na wekaqu lomani, ko kila na ibalebale ni madrali vata kei na isorokama? E dua na noqu qasenivuli ni vuli matai. Keitou dau vaqara na pate i loma ni volau me sagai me caka kina vavinaka na ka ni sa a dau toka na laqa se veve na isema ni kau e caka. Keitou dau taroga, "Masta, vakacava, dua na pate tiko?" A dau kaya na neitou qasenivuli, "Sini kune na volau oqo na pate." "Baleta na cava?" Dau kaya o koya, "Na pate na ibulu ni madua. Ni sa caka na cala, sa qai bulu yani na pate. Na Kalou e sega ni vinakata na imadrali kei na isorokama, baleta ya na ibulu ni madua." Ka e vinakata na Kalou vei iko vata kei au nikua, na yalololoma kei na noda kila na Kalou. Mo kilai koya me vaka na ka e volai, qaravi koya ena kena iqaraqaravi e vinakata vei iko ko koya. Na nomu yalodina ena veivakavuvuli lasu ena sega ni veisautaka na ivakavuvuli lasu oqori me mai vakavuvuli dina. Sega. Rogoca na iVakatakila wase 6, tikina e 9 kei na 10, e kaya vaqo: "Ia ni sa cecega ko koya na ikalima ni drega, au sa raica e ruku ni cabocabo ni soro na yalodra era sa vakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou kei na vuku ni nodra itukutuku." Wekaqu lomani, au vinakata meu vakayaloqaqataki iko nikua. Na Kalou e koya vata tiko ga nodra Kalou na Isireli, noda Kalou nikua. Na nona qaravi na Kalou e vakatavulici keda meda qaravi koya, qo na vuna e kaya mai kina na nona vosa. Ia, na nona vosa e sega ni taleitaki. O ira na kai vuravura era sega ni taleitaka, o ira era sega ni vakabauta na Kalou. Ia na Kalou sa vosa ga, sa kaya o koya ni caka sara ga na veivakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou. Na wekaqu lomani, cava tou raica tiko? Na vosa ni Kalou e bau taura toka na buno, taura toka na dradra ni o muria. Ia kua ni leqataka ya, iko cavuikalawa mada ga. Muria mada ga yani. Sa dau rogoca e dua na sere sa dau lagati tiko nikua, kaya toka vaqo: "Ni sa tiko ga ko Jisu sa na maravu na ilakolako." Au sega ni vakabauta ni dina na qaqa ni sere ya. Maravu a cava na ilakolako ni a tiko sara ga ko Jisu qai volitaki koya o Jutasa? Maravu a cava na ilakolako ni a vodo tiko i waqa qai cagilaba? Maravu a cava na ilakolako ni kaya o Jisu, "Kevaka e dua sa via muria au, kua ni muria na lomana, colata na nona kauveilatai, baleta na kauveilatai oya ena lai mate kina"? Maravu a cava na ilakolako? Na wekaqu lomani, ke o dau vunau, rogoca nikua. Kua ni vakavulici ira tiko na tamata o vakavulici ira tiko ena mataqali lewe ni lotu vaKarisito ravarava. Sega, o Jisu e vinakata meda muri koya, muria na sala e a muria, ena lai tinia na mate ia me yaco ga na nona lewa. Vakatakila sa kaya tu mai oya: "Cega na drega laurai, ni ra sa vosa mai ka ra taroga mai, 'Turaga, ena vakaevei na kena dede na neimami wawa tu, sega ni saumi na neimami dra?'" Wekaqu lomani, ni dave na dra ena bula na lotu, ena bula na vakabauta. Iko beka e dua ko na bole mate ena vuku i Karisito? Na vosa ni Kalou dau sega ni tarovi rawa mai vei ira era vakamatea rawa wale ga na yago. Eda vakayaloqaqataki tiko ke dua meda tauri koya vakabibi nikua, na Kalou ga kei na nona vosa. Mo rerevaki koya na Kalou. Koya ga e vakamatea rawa na yago kei na yalo. Mai vei? Mai eli sa volai. Tovolea yani qo mo dina ena veika ko vulica ena vosa ni Kalou. Program qo se na station qo, qori na ka ko na raica kina. Ia au sureti iko tiko ena loma ni Kalou mo digitaka mo muria. Ni qai gadrevi meda bole mate tale ena vosa ni Kalou, eda na rawa ni guilecava na noda bula me bole mate tale ga, me vaka na noda Turaga, meda bau tovolea tale ga na sala dredre e a muria. Ni da cakava tiko e dua na ka, eda na dau taroga tiko, "What is there for me?" Cava na kena yaga na ka au cakava tiko qo? Au vulica tiko, au raica tiko. Cava na kena yaga? Kalou, sega dua na ka e solia mai me sega ni yaga. Na taro ga meda dau taroga, na cava e vinakata o Jisu vei au meu cakava? Kalou a kacivi ira tiko na Isireli mera veivutuni, mera saumaki, mera qaravi koya ena yalodina. Ena Osea wase 6 tikina e 6 e kaya vaqo: "Na yalololoma ga kau sa vinakata, ka segai na imadrali kei na kila na Kalou, ka segai na isoro kama. Kena ibalebale tiko ya, na yalololoma. Na yalololoma ni Kalou ena solia mai vei keda meda rawa ni yalololoma kina vua, ka da yalololoma vei ira na wekada. Ko kila e kau mai vei ya? Kau mai ena nomu raica na loloma ni Kalou e solia na nona bula ena vukumu. E mate o Jisu Karisito, vakadravudravuataki koya me rawa ga ni ko kalougata ena nona iyau e taukena tu mai lomalagi kei vuravura. Lesoni qo, na isoro kei ni madrali, na isoro ga ni cala. Ia meda kilai koya na Kalou. Oqo na bula tawamudu, na Joni wase 17 tikina e 3. Oqo ga na bula tawamudu, mera kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito o koya ko ni sa tala mai. Ko ni kilai wale tu ga i ke, me lomani tale ga i ke. O koya e dodonu meda sa vakalou vua ka nuitaki koya duadua ga. O koya e kilai ena nona vosa, ia mo wilika ka vulica vakavinaka ka muria tale ga. Na yalololoma e vua ni kila se ni kilai koya na Kalou. Se veiwekani kaya. Matai ni Joni wase 4 tikina e 8 e kaya vaqo: O koya sa sega ni dau loloma sa sega ni kila na Kalou, ni sa loloma na Kalou. So, to know him is to love him, and to love him is to obey him. Na itukutuku ena ivola qo nei Osea sa itukutuku ni digidigi mo rawa ni lesu vua na Kalou, o iko na nona tamata, nona tamata lomani. Baleta na nodra yalololoma vua na Isireli sa vaka ga na tegu ni mataka lailai, sega ni dede ni sa cila mai na siga sa waicala tale. Meda gumatua me kilai koya. Na nona lako mai sa vakataudeitaki tu me vaka na dei ni siga ni mataka, ka na vaka na uca taumuri kei na uca taumada na nona cakacaka. Rogoca na Osea tale wase 6 tikina e 3 e kaya vaqo: Eda na qai kila kevaka eda na gumatua me kilai Jiova. Sa vakarau tu na nona lako mai me vaka na mataka, io, ena lako mai vei keda me vaka na uca, me vaka sa tau na uca, io, na uca taumuri sa vakasuasuataka na vuravura. Wekaqu lomani, au sa kaya oti, o Jisu sa lako oti mai, sa voleka tale me lesu mai. Vakataudeitaki tu oya. Oya e dua na absolute. Vuravura nikua sa levu na veilecayaki sa tu, sa sega ni dua na ka e dina ka dei. Rogoca na wekaqu, o Jisu ena lesu mai. Ia ena yaco mada na uca taumuri e vuravura. Sa yaco oti na uca taumada ena gauna ni Penitiko. Nanuma, na uca taumada sa tau oti na gauna ni Penitiko. Lesu mai nei Jisu, sa dei tu. Sa na liu mada na uca taumuri me tau mai vei ira na gumatua me vakasaqarai Jisu tiko. Mera bulabula vinaka holistically. Mera bulabula vinaka vakayago, vakayalo, veimaliwai, vakasama tale ga. Sa qai tadu mai na Turaga. Oqo na veisureti vei iko na wekaqu. Vakacava o iko, bau gadreva mo veivuke ena vakavakarau oqo? Liu vakarautaki iko mada. Ko bau gadreva mo veivuke ena vakavakarau se ko via veivuke tu ga ena vakavuravura? Vakacava o iko, au sureti iko na wekaqu, mo veivuke ena vakavakarau, vakarautaki iko kei iratou na nomu lewe ni matavuvale. O ira ga era gumatua mera vakasaqarai Jisu, o ira oqo era na vakarau. Martin Luther, a vakayagataki koya na Kalou me vakalesui keda lesu tale ki na iVola Tabu. Au vinakata meu kaya vei iko nikua, e vakaisoqosoqo tu na vuki tani mai na iVola Tabu kei na system o Papiloni. Oya na vuna sa levu kina na sese. Papiloni, au sa kaya oti ena vica na gauna ya, oqori na apostate religion. Veitalia ga e lotu cava se lotu cava, ke sega ni muria na ivunau ni Kalou, Papiloni. Martin, o koya a vakayagataki koya na Kalou me vakalesui keda tale ki na iVola Tabu. Na iVola Tabu ga na yavu ni ivakavuvuli dina vaKarisito. Rogoca na nona ibole o Martin Luther, na Sola Scriptura, ena nona vosa, kena ibalebale oya: Na iVola Tabu, na iVola Tabu, na iVola Tabu duadua ga. O koya oqo na yavu ni ivakavuvuli ni lotu vaKarisito. The Bible and the Bible only. Me yavu ni ivakavuvuli vakalotu. Iko bau digitaka tiko me yavu ga ni nomu bula ni vakabauta na iVola Tabu ga ni Kalou? Na wekaqu lomani, au sureti iko tiko na tiki ni aua oqo mo yalovinaka, digitaka mo vakasaqara na Kalou. Ke dredre vei iko na wili iVola Tabu, se iko mataboko tu, se drau ni wiliwili, vakarogoca tiko ga mai na parokaramu e lako tiko yani ena siteseni oqo, na iNuinui Vinaka ni gauna mai muri. Sa vakacava tiko na lomamu na tiki ni aua oqo? Bau digitaka tiko mo lomani Jisu? Koya ga ka lomani iko. Na ivola oqo e tukuna ga vei iko e rua na ka: na dina kei na loloma ni Kalou. Gumatua mo vulica ka vakamuria. Kerea, au sureti iko tiko mo yalovinaka, solia na lomamu vua na Kalou niu sa masu. Tamai keimami, neimami Kalou, vinaka vakalevu nomuni vosa. Vukei keimami Turaga me keimami gumatua sara ni vakasaqarai kemuni ena nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni sega ni vunitaki kemuni tu, ni vakatakilai kemuni mai ena nomuni vola. Vukei keimami, keimami yalodina kina na vaqarai kemuni, me kunei kemuni, me lomani kemuni ka muri kemuni me vaka na nomuni gagadre. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula.